Iḍgam idda-d unemhal n tinmel s tdala-nneɣ, yini-yaɣ: azekka rad darneɣ yack yan ukabar n tfinaɣ. Rad d-ismun yan uselmad, ad aɣ-isawel xef isekkilen n tfinaɣ. Ass-a ikcem-d ukabar n tfinaɣ ar ammas n tinmel-nneɣ, ittyara fell-as Abrid n Tfinaɣ. Is t-akk neẓra, nemmer s kigan, nmun fell-as. Isawel-aɣ ilmma yan uselmad xef tfinaɣ lli xef yad nessen imik. G tgira n wass, ttwabḍan idlisen n Tifawin a Tamaziɣt xef tnelmadin d inelmaden, ttwafkan-asen iɣunab d ikerrajen n iklan. Tadeggat-ad, rad alseɣ i yemma d baba xef wass-ad iheyyan lli zriɣ. Azekka rad iddu ukabar n tfinaɣ ɣer iɣerman yaḍnin, afad ad gis imel isekkilen n tfinaɣ i tnelmadin d inelmaden.